Naarai nepenen ŋes ejai eropit lo ibuni woni adumun. Haleluya. Apak na lolo mam isecen na apak akoto ŋo woni airikin etabo loka Isabulin. Isabulin esula 128 ekokoro 1. Nen idumakini woni akou naka akirot wok na imor na lolo ne ebala bon ebe, alosite kotoma orotin luka Ejakait. Alosite kotoma orotin luka Ejakait. Walking in the ways of the Lord. Naarai akirot naka Edeke ŋes ebala kwaen. Akoto ŋo woni ailip eroko woni inyikokin alosit. Konye keda emoron kon naka lolo, ekiror erai Ben Okwalinga ŋes ekakiror, eŋarenon loka Christ Disciples Fellowship. Mudukoto elipata. Papa ikosi Edeke kotoma alai isiyalamikini jo, yalama na atiboŋ ana. Yalama ana aswam kon na epolo kwaen, yalama nu ija aisisianakin isio aŋiniparan, yalama nu ija aititenanar isio aŋiniparan, topolor ekon ekiror. Nabo na atiboŋ na ajokon noi na icamu jo ibuni jo ainerakin isio, Papa itusimam ka apak kon na adupepe, nerak isio akirot kon naka Edeke na ebuni aiticat isio, na ebuni aititenar isio, na ebuni aisisianakin isio akote kon naka Edeke, kotoma alosite kosi naka aitajaruna ikaru aluta. Elipi ŋo Papa emoyo kon lo kalaun obu irukum aiboisit anata, irukum itauon kosi, obu irukum aomisio kosi, irukum ijen kosi, obu iŋarak isio Papa toma ne mam sio ipedo amisikin kere kotoma eimor anata. Bu akou na akirot naka Edeke, bu ekwana, bu keda apedor kon. Limonok isio ŋun ikoto jo sio apupun, mere nu ikoto sio apupun. Anuka Yesu Kristo ko Ejakait. Amen and amen. Kwape alimunitor eŋo, ija woni aimor akou naka akirot alosite kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Orotin luka Ejakait. Alemutu sio na etabo loka Isabulin esula 128 ekokoro 1. Erai akirot na iuriana, ebala Ebaibul biai, The Song of Ascents. Blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways. Hallelujah. Imori woni ŋun atiboŋ na lolo. Inacan kotoma Kristo, ateker naka Edeke, idwe luka Edeke, ijaanakinak luka Edeke, erai na akirot na ekoto Edeke aikwenyar woni ikaru kanit aluta. Naarai einer na abeit, kotoma aijaanakin na ijaanakini woni, kotoma aswam naka Edeke na iswamai woni, arai mam woni ilosi kotoma orotin luka Ejakait, erai bierere. Kotoma aswam sita adio kere na iswamai jo, arai mam jo ilosi kotoma orotin luka Ejakait, kotoma aswam ŋin. Irai do jo ituan ilosi nebaka ibe bierere. Emam eropit, emam adumunet, emam nuajokis da. Haleluya. Iraun jo yen icakakin akim acakakin. Iraun jo ne elimi Ejakait bon ebe mam eŋa kon bai, mam eŋa ajeni jo. Mam eŋa ajeni jo. Ebaibul kere ŋes ebala kwaen. Matayo esula 7, ekokoro 21-23. Erai etabo ŋon lo emina aicumucum ekatau. Erai etabo ŋon lo emina ainakit eŋa aipup apipil. Do ejai itepone lo ijaŋatar ituŋa ekwaya. Ejai itepone lo emeatar ituŋa enjiri. Ejai itepone lo ekoriatar ituŋa. Ejai itepone iswamatar ituŋa aswam naka Edeke. Ailip ŋitejo toni bon be neras to naŋajepa. Da ŋes ebala kusi bo mam ŋajeni jo. Mam ŋajeni epone lo ipupia jo. Mam ŋajeni epone lo ipupia jo apak ŋin. Eraun apak kere na epipil noi. Anubo inyo? Mam sio alosite kotoma orotin luka Ejakait. Haleluya. Akon na isiomi etabo ŋon da. Nati minati atoma amit ainer einer. Akoto ŋo na isiomi etabo loka Matayo esula 7, ekokoro 21-23. Kusi ŋa isiom keda ESV. Ebala Ebaibul ebe, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. On that day, many will say to me, 'Lord, Lord, did we not prophesy in your name and cast out demons in your name and do many mighty works in your name?' And then I will declare to them, 'I never knew you. Depart from me, you workers of lawlessness.'" Hallelujah, praise the living God. Erai ŋin akirot naka Edeke, na ebuit aikwenyakin jo keda ŋo lolo. Bon ebe, arai iloto woni, arai ijaanakini woni, awai naka orot loka Ejakait Edeke, mam ebuni ainakin oni idis ibore kere, ilema apipil keda akio keda aitun, toma apak na awasia. Mam ŋajeni arai ipuda jo ŋun. Eoŋ mam ŋapuda ŋun. Da acamut eoŋ jo da mam ipuda ŋun. Konye itodias keda aswamisioit. Inyes ainer ainer. Inyes alimun ebe mam ŋakoto. Mam ŋakoto akim. Mam ŋakoto amudiaro. Mam ŋakoto atwanare na yareit. Konye kotoma aswamisio itegelikina. Still iswamai jo biai? Still autas bon aswam awai na akirot nu luka Ejakait. Eraun na apipil. Haleluya. Eraun na apipil. Mam eraun ni bon nejok. Ebala akirot naka Edeke biai kotoma etabo wok ne ilemutu akou naka akirot. Isabulin esula 128 ekokoro 1. Ebe isirereŋitai idis ituan kere ŋin yen ikon bai. Ŋin yen eyoŋit Ejakait. Ŋin yen elosi kotoma orotin luka Ejakait. Haleluya. Akeswalou be, God favors those who honor him. God favors those who fears him. God blesses those who do what? Who fear him. Ekoto ijo araun ŋin yen eyoŋit Ejakait. Ekoto ijo araun idiopet kotoma aŋun yen isirereŋitai. Ŋin yen ebuni Ejakait Edeke aisirereŋ. Ŋin yen ebuni Ejakait Edeke aikon bai? Ainakin efavor. Most of the times we pray, God give me favor. God bless me. God do this to me. Hallelujah. But there are things that God do to us automatically. As long as we do what he wants, as long as we do things according to his word, we will get them even without us even asking for anything. Praise the living God. Not everything we need to ask God. We have to obey God's word. That is it. Obey God's word. Irima nakiro naka Edeke do na alosit. Alosit na iyoŋit Ejakait Edeke. Epote arereŋusio nuka Ejakait Edeke automatic. Hallelujah. Wan be ebuni efavor loka Edeke mama ijai ijo automatically. Glory to God. Epote arereŋusio ŋun automatically. Apaarasia kere nu ilosia ijo iyoŋit Ejakait Edeke, nu ilosia ijo kotoma akirot naka Ejakait Edeke, nu ilosia ijo kotoma akote naka Ejakait Edeke, nu ilosia ijo kotoma orotin luka Ejakait Edeke, ebala Bible bon ebe iraun ijo yen karereŋ. Iraun ijo yen isirereŋitai. Iraun ni ŋun lu isirereŋit Ejakait Edeke. Glory to God. Mere lu iŋaiŋai Edeke arereŋusio ebe, Edeke papa okwe, isirereŋ eoŋ da. Konye mam ijo ilosi kotoma akote naka Ejakait Edeke. Mam ijo ilosi kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Mam ijo irai itwan yen iyoŋit Ejakait Edeke. Opone ani ebuni Ejakait Edeke aisirereŋ ijo? Ilip ijo da ebe isirereŋ, erai Edeke aiŋit ijo, bo me ijo ilosi ijo kotoma orot loka? Hallelujah. Erai ijo aiŋitakin ber bon, before ŋai ibiakina ka akuŋ kwap, eroko ber ŋai eŋituni Ejakait Edeke arereŋusio, eroko ŋai eŋituni Ejakait Edeke favor. Narai ikoto ijo adumun aswam. Narai ejai ibore ikoto ijo adumun ne ejai Ejakait Edeke. Do ijo ba, akoto Edeke koinak ŋai favor. Eroko ijo iŋituni Ejakait Edeke favor, eroko ijo iŋituni Ejakait Edeke arereŋ, oŋit ber ekon tau bon ebe, ijo ilosi ijo kotoma orotin luka Ejakait Edeke? Ijo iyoŋit Ejakait arai bo mam? Arai mam ijo iyoŋit Ejakait, karaida ilip ijo, mam ijo idumuni aboŋokin akon ailip. Mam ijo idumuni arereŋ ŋin na ikoto ijo, mam ijo idumuni efavor lo ikoto ijo nepecepe. Hallelujah. Erai arereŋusio ailokony ijo ailokony. Erai iboro lu ajokak ailokony ijo ailokony. Olosit iboro lu ajokak mama ejaas ŋul lu eyoŋit Ejakait Edeke. Olosit nu ejokak mama ejaas ŋul lu ikote bai? Lu elosete kotoma orot loka Ejakait, nuka Ejakait Edeke. Narai ebala Bible ebe isirereŋitai ŋun. Hallelujah. Isirereŋitai ŋun. Lu elosete kotoma orot loka Ejakait Edeke, orotin luka Ejakait Edeke. Ŋun lu eyoŋitos Ejakait Edeke. Hallelujah. Inera woni alosite kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Ejakait loka Edeke aisisianakin woni aijar, arai bo nat ejautene lo ibusakit woni ajaut. Epone lo ibusakit woni aikon bai? Ajaut. Einono lo ibusakit woni ajaut. Ejautene lo ibusakit woni aikon bai? Kape idwe luka Edeke ajaut. Mam erai physical road. No. Erai eipone. Ejautene. Ijo kape ikoku yen ka Ejakait Edeke. Ijo kape eyunan. Erai lo eipone lo ibusakinitor ijo aikon bai? Ajaut. Hallelujah. Ebalasi eitabo loka Ecclesiastes chapter 12, verses 13. I'm not going to ŋadakin ijo ŋaŋina. The Bible says, "The end of the matter, all has been heard. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of a man." Hallelujah. Epone bo ne ebeit woni ajaut. Ejautene bo ne ebeit woni ajaut. Epone bo ne ebeit woni, ijo kape ikoku yen ka Ejakait Edeke. Ebala Bible sali kino bon ebe, aŋeset na akiro kere ibusakit woni aikon bai? Araut akaun na, kotoma aisisianakineta kotoma akiro, isioman Bible, ilipenene woni, imore nakiro nuka Edeke, ijanakini woni nepepe, apaarasia nu ipu ageun edit toni kwana, epupi akiro nuka Edeke elimonokino. Kotoma aŋun kere, oyoŋ do Ejakait Edeke. Hallelujah. Kotoma opone lo ijari ijo, oyoŋ Ejakait Edeke. Kotoma aswamisio nu iswamai ijo, oyoŋ Ejakait Edeke. Osodi aidar ike corakineta. Aidar ikisila luka Ejakait Edeke. Hallelujah. Ŋin ŋes inyo? Aswam na ebeit ijo ka eoŋ da aswam. Ŋin ŋes eduty, is a duty of a man. That is you and me, idwe luka Edeke. Ŋin ŋes aswamisio nu ebeit woni aswam. Hallelujah. Ŋol ejautene lo ekoto Ejakait Edeke woni aikon bai? Ayoŋ Ejakait Edeke, asodi aidar inyo? Aidar ikisila luka Ejakait Edeke. Ŋin ebeit inera Bible akwaare keda paaran. Isisianakini oni Edeke akwar keda apaaran. Toma airujasia da itetenanari oni Edeke apaaran sio. Oni koda alimonokin akiro naka Edeke mam erai ibore yen etiono. Arai apupun akiro naka Edeke mam erai ibore yen etiono. Ipupuni oni toma okociocio toma kere. Inera Edeke keda oni. Isisianakini Ejakait Edeke oni. Ido da acamuto bo ijeni oni nu ekote Edeke oni aswam. Ijeni oni, naarai ipupununei oni ageun ne editeu. Mam ibore yen erai bo agei alimonokin oni, agei alimonokin oni. Erai nu akiro nu ijeni oni. Erai lo epoto lo ijeni oni. Erai na akote naka Edeke na ijeni oni. Ido da aituputor, ŋes ationis. Aituputor bala mam ijo ijeni. Aituputor bala mam ijo ibucarit da. Aituputor bala mam ijo iswamai iboro nu aronok da. Ejai aituputor bala mam erai ibore yen mam Edeke ekoto. Do ijai aisaraun aronis aisaraun. Do ijai aisaraun epali aisaraun. Do ijai aisaraun ejautene kalo mam itelere Ejakait Edeke aisaraun. Olosi ijo aituputor ja nepenen. Ojari ja ijar ŋin peŋin bala epone ŋol epone ebeitor. Konye orapiata ijo ileic, luti ebeit ijo kape ikoku yen ka Edeke apup da. Orapiata ijo ti, arai bo nati apesen, nati ebeit ijo apup kape ikoku yen ka Ejakait Edeke. Mam ijo ipupi apesen. Mam ijo ipupi ileic da. Hallelujah. Ekoto oni ayoŋ Ejakait Edeke. Ne duc isoma oni submission mam itelito toma akonye ke Ejakait kona aipup ileic. Ekoto oni aipup inyo? Aipup apesen. Ageit aboŋor abilakin kwama neka Ejakait Edeke. Edeke erai lo itimono. Hallelujah. Ekote Ejakait Edeke oni ayoŋit ŋesi. Ekote Ejakait Edeke oni atupit akiro ke naka Edeke. Ekote Ejakait Edeke oni alosit. Alosit na ikoni biai? Alosit na italakarit ŋesi. Ikoto oni arereŋusio, akwar keda apaaran ikoto oni. Hallelujah. Emamei ituŋanan mam ekoto arereŋusio, emamei. Emamei idiopet ka oni yen ebala bo da be mam eoŋ akoto arereŋusio nuka Edeke. Emamei. Emamei cut yen ebala ne bo da be eoŋ emamei ibore akoto eoŋ ailip ne Edeke kape ne I have everything. Emamei. Arai ikoto ijo arai mam, ejai ibore yen ikoto ijo. Toma akwap na mam oni idumuni satisfaction, never. Emamei satisfaction toma akwap naka akoloŋ. Emamei cut ailelebun toma akwap naka akoloŋ. Ilema, ilema ainapakin naka Edeke. God's children, God gives them peace even though they are lacking anything. They have what? Peace that keeps them satisfied. Hallelujah. Konye toma akwap naka akoloŋ one, ejai inyo? Ejai akadakada. Ŋesi ilipia oni. Naarai ikoto oni Edeke ainakin oni something. Ŋesi ilipia oni aŋini paaran. Ŋesi iŋitiŋita oni Edeke aŋini paaran. Ŋesi imonyanakina oni Edeke akiyo aŋini paaran. Ebe Papa oŋolearai eoŋ da. Papa isirereŋ eoŋ da. Papa oŋaik irotin da. Isirereŋ aswamisio nuka akanin ka da. Iitunai eoŋ da. Hallelujah. Ilipi oni Edeke ŋun kere. Oinakinai eoŋ da favor. Amoto eoŋ da aswam. Emamei eoŋ aswam. Ido bere biai ijo? Iyoŋit Ejakait? Iyoŋit Ejakait? Arai mam iyoŋit Ejakait, ibelokin ber. Ogea ayoŋ Edeke. Hallelujah. Ogea ayoŋ Edeke. Ogea alosit kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Ŋesi ebala nan ebe alosit kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Mam erai ejai aidere esokot. Erai ejai kona biai? Arimar akiro naka Edeke. Akiro naka Edeke ebala biai? Ayoŋ Ejakait. Ayoŋ Ejakait opone abani? Anu opone alo ejai alosit kotoma, toma aricit ikisila luka Ejakait Edeke. That is it. Aricit ikisila luka Ejakait Edeke. That's why the word of God is so important. Ebuni kwa da akiro naka Edeke toma. Ŋesi ejoka da akiro naka Edeke noi. Mam ijai ijo ikoku yen ka Ejakait Edeke arai mam ejai akiro naka Edeke. Then how will we be able to know the commandments of God? Ikisila luka Edeke, epone bani ijeni oni mam akiro naka Edeke? Hallelujah. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Akiro naka Edeke ŋesi erai inyo? Atala. Naka inyo? Naka akejen wok. Na inwakini arai ikoto oni alosit kotoma orotin luka Ejakait Edeke. Akiro naka Edeke ŋesi erai atala na inwakakit ijo inyo? Atala naka akejen, atala na inwakakit ijo erot. Atala na inwakakit oni erot. Ne ebeit aderit. Esokol ebeit kona biai? Aitorite toma. Mere esokol erai physically. Akes aswamisio nu ibusakit oni aswam. Iponesio nu ibusakit oni ajautene. Hallelujah. Akiro naka Edeke ŋesi erai inyo? Atala. Na inwakakini ijo erot. Na inwakakini oni erot. Glory to God. Acamuto ŋeu paoni.